Husi totál amostra hirak-ne'e, 528 mak negativu ona, 752 sei iha hela prosesu. No to'o agora seidauk iha ida ne'ebé pozitivu husi sira ne'ebé random screening. Ho dadus sira ne'ebé temi tiha ona, kazu detetadu ka pozitivu iha Dili, fahe ba foku ka agrupamentu ka cluster hanesan tuirmai. Cluster BTN 2, Terra Santa, totál kazu neen. Cluster Ministériu Finansas, Aldeia 4 de Setembro, Comoro, totál kazu haat. Cluster SEFOPE, totál kazu sia. Cluster Bebonuk, totál kazu rua. Cluster Ministério Transportes e Comunicações, kazu rua, ne'e kazu foun, ne'ebé husi horiseik mai ohin. I cluster Hospital Guido Valadares iha kazu foun ida ne'ebé deteta husi horiseik mai ohin. Mós progresu husi atividade prevensaun no mitigasaun surtu COVID-19 iha munisípiu Covalima. Horiseik, dia 9 de março, kompleta loron 14, hafoin estensionista agrikultura ne'ebé hela iha aldeia Onularan, suku Maudemo, postu administrativu Tilomar, halo kontaktu diretu ho no mós ema seluk iha Suai Vila. Ema hotu ne'ebé tama kritériu kontaktu besik husi kazu ida-ne'e, inklui mós nia oan na'in-haat, funsionáriu Ministériu Agrikultura Peskas, no viziñu sira, sira hela besik malu, hamutuk hotu 75 pessoas iha Tilomar, no 22 pessoas iha Suai Vila. Sira hotu halo ona segundu teste iha dia 8 no dia 9 de março. Rezultadu hatudu negativu. Ho rezultadu negativu dala rua ne'e signifika kontaktu besik hirak ne'ebé ha'u temi ohin iha leten, bele ona deklara livre husi kontájiu vírus SARS-CoV-2. Ekipa konjunta saúde iha Unidade Territoriál Sentru Integradu Jestaun Krize Sala Situasaun, munisípiu Covalima nian, sei nafatin monitoriza situasaun iha suku Belulik Leten, postu administrativu Fatumea. Kazu ikus liu iha postu administrativu ida-ne'e ita deteta iha dia 6 de março. Kontaktu besik husi kazu konfirmadu 13 husi suku Belulik Leten, balun halo ona segundu teste, balun fali sei halo teste segundu ne'e iha loron hirak tuirmai. Ho baze ba hirak hanesan temi iha leten, Konsellu de Ministrus ohin deside ona atu hapara serka sanitária iha munisípiu Covalima, maibé mantein nafatin serka iha postu administrativu Fatumea, to'o kompleta tan loron 14, sura husi loron ne'ebé deteta kazu ida ikus liu, ka sura husi dia 6 de março. Se to'o dia 20 mak la iha tan kazu foun mosu iha Fatumea, Sentru Integradu Jestaun de Krize Sala Situasaun sei hato'o proposta ba Konsellu de Ministrus atu foti desizaun. Sei nafatin relasiona ho munisípiu Covalima, hakarak klarifika mós asuntu balun hanesan tuirmai. Iha loron 28 de janeiro de 2021, 10 de fevereiro 2021, no 16 de fevereiro 2021, liuhusi atividade vijilánsia sentinela iha Hospital Referência Suai, rekolle amostra husi bebé na'in-tolu ne'ebé iha infesaun respiratória aguda. Sira-nia amostra, hanesan mós ho amostra vijilánsia sentinela sira seluk, haruka mai Laboratóriu Nasionál Saúde iha Dili. Iha dia 7 de março, Laboratóriu Nasionál Saúde informa ekipa konjunta iha Covalima katak sira-nia rezultadu pozitivu. Dia 7 de março. Ekipa konjunta saúde nian iha Covalima kontakta kedas família husi bebé na'in-tolu ne'e, hodi foti hikas amostra ba bebé sira-ne'e, atu bele sertifika se pozitivu duni ka lae, hafoin foti mós amostra ba sira-nia família, hamutuk ema na'in 35. Husi análize ba amostra hirak-ne'e hotu, ne'ebé foti iha dia 8 de março, hatudu rezultadu negativu hotu kedas. Akontesimentu ida-ne'e halo ema balun iha komunidade Suai Vila nia leet deskonfia katak governu halimar ho kazu COVID-19, ka governu maka buka inventa. Ida-ne'e la loos. Repetisaun ba análize, ka halo hikas fali análize, ne'e mal ne'ebé adota iha laboratóriu sira hotu, iha mundu laran tomak, wainhira iha dúvida kona-ba rezultadu ruma. Tuirmai hakarak hato'o mós progresu atividade prevensaun no mitigasaun COVID-19 iha munisípiu sira seluk, no mós iha RAEOA. Husi loron 3 de março to'o ohin, ekipa saúde nian iha munisípiu 10, ho mós RAEOA, rekolle hamutuk hotu 789 amostras ba vijilánsia sentinela. Husi totál ne'e iha 545 mak negativu, 244 sei iha hela prosesu, no la iha nein ida maka pozitivu. Ho informasaun sira ne'ebé ohin hato'o iha leten, dadus jerál ba ohin ninian, kazu foun iha tolu, kazu rekuperadu la iha, zero, i ho ida-ne'e kazu ne'ebé sei ativu iha izolamentu agora iha 51 ka 51. Husi dia 1 de março mai to'o 10 de março ohin, totál entrada husi fronteira terrestre, ema ne'ebé tama regularmente ka dalan legál, hamutuk hotu 75, i ema ne'ebé tama irregulár ka ilegál iha ema na'in hitu. Ita-boot sira bele haree katak ema ne'ebé tama ilegál sei nafatin iha. Hakarak mós aproveita oportunidade ida-ne'e atu hato'o esplikasaun adisionál ruma ba públiku, liuliu kona-ba konseitu kontaktu besik. Wainhira deteta kazu konfirmadu ida, presiza buka tuir ema hotu ne'ebé hala'o kontaktu besik ho kazu ida-ne'e. Tama iha kritériu kontaktu besik ema hotu ne'ebé: ida, iha kontaktu ka hasoru malu ho ema ruma ne'ebé rezultadu teste pozitivu durante ka liu husi minutu 15, iha distánsia menus husi metru 1, bele iha uma laran ka bele mós iha liur. Rua, moris hamutuk iha uma ida ho ema ruma ne'ebé rezultadu teste pozitivu. Tolu, tuur iha distánsia kadeira rua ho ema ruma ne'ebé teste pozitivu, iha transporte terrestre, iha ró-ahi ka iha aviaun. Haat, hamutuk iha fatin sira hanesan uma laran ka fatin sorumutuk ho ema ne'ebé iha rezultadu teste pozitivu durante liu oras 2 nia laran. Lima, halo kontaktu fíziku ho ema ne'ebé rezultadu teste pozitivu sein uza ekipamentu de protesaun individuál halo loloos. Neen, ikusliu, halo atendimentu ba pasiente ne'ebé pozitivu sein uza ekipamentu ba protesaun individuál halo loloos. Sé mak la prienxe kritériu neen hanesan ohin temi iha leten, ita labele konsidera hanesan kontaktu besik. Ekipa konjunta saúde nian iha terrenu agora fokus liu iha rekolla amostra husi kontaktu besik, tuir kritériu ne'ebé define iha leten, hodi nune'e bele hakotu korrente transmisaun iha foku, agrupamentu ka klaster hirak ne'ebé ohin temi ona iha leten ba Dili. Ita sei iha amostra 1000 resin maka hein ninia rezultadu husi Laboratóriu Nasionál. Tan ne'e, Laboratóriu Nasionál presiza fokus ba ema ne'ebé kontaktu besik ho sira ne'ebé pozitivu. Sira ne'ebé la prienxe kritériu neen ne'ebé temi iha leten, favór ida, lalika preokupa demais. Importante maka nafatin pratika métodu ijiene no protesaun pesoál ne'ebé esplika beibeik ona. Ikusliu, hakarak hato'o apelu hanesan baibain. Husu ba populasaun iha Dili laran tomak atu nafatin kalma, lalika pániku, halo tuir regra konfinamentu domisiliáriu jerál ba populasaun rezidente iha munisípiu Dili, no fó tempu ba ekipa saúde buka tuir kontaktu besik sira hotu. Maski governu deside ona atu hakotu serka sanitária, hakarak mós apela ba populasaun iha Covalima atu nafatin dixiplina iha medidas protesaun no ijiene pesoál, no evita hakat bá mai iha fronteira. Apela mós ba populasaun Timor-Leste tomak, liuliu iha munisípiu 10 seluk no RAEOA, hakmatek nafatin, atu nafatin matan-moris neon-na'in, pratika nafatin medida sira ne'ebé ita hotu hatene ona. Uza máskara, fase liman beibeik ho sabaun ka ho dezinfetante ruma, evita kose liman ba matan, inus no ibun. Wainhira kumprimenta malu, la presiza kaer liman, bensa liman, rei malu ka hakuak malu. Evita halibur malu barak, wainhira la presiza. Hamriik ka tuur dook husi ema seluk mínimu metru 1 ho balun. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun. Halo favór. Obrigadu, boa tarde ba señór doutór. Boa tarde. Iha ne'e ha'u hakarak koloka kestaun ida, liuliu kona-ba kazu ne'ebé akontese iha horisehik, kona-ba SIJK, husi pesoál SIJK balun ne'ebé fasilita karta autorizasaun ba sidadaun sira atu desloka ba munisípiu ne'ebé hakerek de'it ho liman. Oinsá husi parte SIJK nian, karik buka tuir ona kazu ne'e. Depois, ida fali mós ha'u hakarak koloka kestaun sobre iha akontesimentu horikalan kona-ba ekipa saúde ne'ebé lori hela pasiente COVID ba izolamentu, hetan ajuda husi komunidade sira. Mais ou menus husi parte saúde rasik ho kazu sira hanesan ne'e, ameasa ba iha pesoál saúde sira ka se saida, oinsá atu parte saúde bele koopera ho parte seguransa nune'e bele asegura bainhira bá foti pasiente sira. Ida fali ha'u hakarak Bele rua ne'e uluk lai selae ha'u haluha tiha. Ya. Ami la'ós buka tuir de'it kontaktu besik COVID-19, maibé buka tuir mós buat hotu ne'ebé imi tau iha mídia ne'e, ya. TVTL hatete dehan deskonfia, liafuan deskonfia ne'e la loos, imi labele uza. Deskonfia halo diskriminasaun ne'e la loos. Kazu ne'ebé akontese ne'e hanesan ne'e. Tuir regras ne'ebé define iha rezolusaun kona-ba serka sanitária munisípiu Dili, sé maka iha autoridade atu autoriza ema tama sai husi serka sanitária, signifika sé mak autoriza ema atu tama sai munisípiu Dili, tama mai husi munisípiu seluk, ka sai husi munisípiu Dili bá fali munisípiu seluk. Autoridade ida-ne'e tuir regras ne'ebé iha, iha Exelénsia Ministru Interiór. Ita hotu hatene, Ministru Interiór maka Exelénsia Primeiru-Ministru rasik, i Exelénsia Primeiru-Ministru mós delega ona kompeténsia ne'e ba Vise-Ministru. Horisehik ita foin hahú implementa serka sanitária, entaun klareza kona-ba regra sira-ne'e seidauk loos, iha kazu ida ema ne'ebé hela iha munisípiu Likisá, mai baixa iha ospitál, halo análize, wainhira atu halo serka ne'e, serka halo ona, nia hakarak atu fila lalais ba Likisá. Entaun nia mai iha sentru integradu, adjuntu koordenadór Estadu Maiór ninian, maka halo duni nota ida iha surat ospitál ninian ne'e, hatete dehan bele autoriza nia sai ona ba uma tanba nia moras. Mas ida-ne'e la'ós halo diskriminasaun ba ema, ya. Sá tan RTTL hatete deskonfia, koitadu, imi deskonfia loos ami hanesan ne'e. Pontu ida segundu, ne'e mós hanesan. Koordenasaun la'o hela. Ekipa saúde nian ne'ebé halo servisu iha terrenu, halo buka tuir ema ne'ebé kontaktu besik, halo mós ba wainhira ema ruma iha pozitivu, ba foti ema sira pozitivu, ne'e sempre akompaña husi ekipa husi seguransa ninian, ya. La'o hela, maibé ita-nia ema sira-nia laran mak hanesan ne'e duni. La iha buat ida, imi tuda ami iha saúde mós la iha buat ida. Aban-bainrua imi moras, imi atu halai ba iha ne'ebé? Iha tan kestaun ne'ebé ha'u hakarak koloka, liuliu ligadu ho informasaun ne'ebé virál loos, bainhira Nai Ministra halo vizita ba iha Suai ne'ebá, aplika serka sanitária, Señora Ministra atu ba iha ne'ebá, nia la kumpre regras sira ne'ebé iha, vigora iha serka sanitária. Ne'e ita-boot husu ba Señora Ministra, ha'u la'ós ministra, eh? Kontinua, seluk. Boa tarde, doutór. Doutór, ne'e agora kazu ne'ebé doutór mensiona, mais ou menos husi cluster ne'ebé? Ohin ha'u dehan tiha ona, cluster Ministériu Transportes e Komunikasaun, na'in-rua, ho ida iha Hospital Nasionál Guido Valadares, parteira ida. Kazu sira-ne'e, kazu kontaktu, kazu sira anteriór sira-ne'e. Kontaktu besik, kontaktu besik husi kazu BTN ne'e nian. Se lembra, kazu BTN ne'ebé deklara iha dia 7, sira-nia kontaktu besik ne'e mak agora hatudu pozitivu, ne'e. Sin, ita haree kona-ba kazu detekta ho asintomátiku ne'e, populasaun sira la kumpre regra protokolu COVID nian. Oinsá ita-nia haree kona-ba risku ba iha kontaktu públiku, saúde públiku? Risku boot tebetebes. Tanba ne'e mak sempre apela beibeik. Tenke kumpre regras protesaun individuál. Protesaun individuál ne'e mak ne'ebé, uza máskara. Ijiene pesoál ne'e mak ida ne'ebé, fase liman beibeik. Labele kose liman ba matan, ya. Protesaun individuál ida mak buat ida distansiamentu fíziku ne'e. Ida-ne'e mak ita apela beibeik. Ita-nia komportamentu ne'e mak halo risku ba ita-nia an duni, ya. Tanba ne'e, nafatin apela ba populasaun, ita nafatin ko'alia ba malu, atu bele naran saida, kumpre regra sira-ne'e. Kontaktu besik, sira prienxe kritériu neen ne'ebé ohin ha'u temi ne'e ka lae? Tenke prienxe kritériu neen ne'ebé ha'u temi ne'e mak ita foin bele bolu dehan kontaktu besik. I kuandu iha kontaktu besik, ne'e primeiru tenke halo tes. Tes ida primeiru negativu, nia tenke hela iha uma, halo auto kuarentena, ka bolu dehan izolamentu profilátiku, tuir lei ne'ebé iha, hela iha uma, labele sai la'o bá mai, labele bibi ain bá mai, to'o loron 10 ba leten, tes fila fali. Loron 10 sura husi loron ne'ebé nia kontakta ho ema ida pozitivu. I ida-ne'e mak regra ne'ebé ita aplika agora. Sin, ita haree ba kapasidade iha izolamentu Vera Cruz, Vera Cruz agora daudaun ne'e sufisiente ka lae? Ka pasiente balu muda ba iha izolamentu Tasi Tolu. Ita haree ba kapasidade Tasi Tolu ne'e oinsá, totál kama hira mak iha Tasi Tolu? Totál ne'e iha por volta de 120 camas, iha Vera Cruz ne'e iha por volta de 40 camas. Portantu, agora ita sei bele naran saida. Maibé, se kazu aumenta barak, Ministériu da Saúde, hamutuk ho Sentru Integradu Jestaun de Krize, Sala Situasaun, estuda daudaun kona-ba posibilidade, ne'e. Neste momento, hanesan ohin ha'u hatete, ita-nia kazu ativu ne'e iha 51, 51, ita sei bele akomoda. Portantu, ita-nia kamas ba izolamentu, ba kazu sira ne'ebé lijeiru, ho kazu sira asintomátiku ne'e, agora iha 160 e tal camas. Portantu, to'o iha ne'ebá sei sufisiente, mas se kazu aumenta barak, ita tenke buka dalan seluk. Dalan seluk ne'e, agora ita estuda hela, atu haree buat ne'ebé bolu dehan auto-izolamentu. Doutór, liga ba iha ambulánsia ne'ebé tula pasiente COVID, daudaun ne'e sufisiente ka lae? Tanba ita haree kazu ne'ebé orsida anunsia iha 11 horas, pasiente balu tula iha oras lokraik. Ambulánsia kuantidade atu servisu iha Dili laran sufisiente, maibé wainhira ita utiliza mós ba munisípiu sira seluk, ne'e sei iha insufisiénsia, sei la sufisiente. Kazu sira ne'ebé atraza ita atu foti, ne'e la'ós iha de'it relasaun ho ambulánsia, maibé númeru de kazus ne'ebé aumenta ne'e, ne'e ita presiza halo tiha hotu análize ba nia dadus sira-ne'e hotu, depois mak ita foti lori ba hatama iha izolamentu. I hanesan ita-boot sira hatene, ema balu ita bá foti la kontente, tuda ita-nia profisionál de saúde sira. Maibé, dala ida tan, ne'e la'ós ita-boot nia pergunta, maibé ha'u hakarak atu hatete ba públiku. Ita-boot sira-ne'e nia komportamentu ne'e sei la halo ta'uk ema saúde, tanba ema saúde ninia misaun mak halo duni servisu ida-ne'e. Imi bele tuda, maibé imi sei la tuda mate ka sei la tuda kanek ami-nia espíritu atu servisu. Doutór, ikus, rezultadu teste amostra ba membru governu sira horisehik ne'e nusá? Ida-ne'e depois mak ha'u hatete, eh? Agora seidauk. Ha'u seidauk hatene nia detalles, eh? Seluk, doutór, ha'u nampak. Ita-boot barak loos ona ne'e. Sira-ne'e mak halo diskriminasaun ba sira seluk ne'e. Ita-boot husi TVTL to? Sin. Oportunidade dala ida tan. Ha'u nampak tiha foti kestaun ida kona-ba señora ministra ne'e. Hanesan governante ne'ebé tutela ba iha área saúde, sira introdús regra sanitária ne'e rasik, mas iha implementasaun, señora ministra rasik pratika buat sira-ne'e. Oinsá sidadaun sira atu fiar ba iha Ministériu Saúde? Ha'u dehan tiha ona, di'ak liu ita-boot husu ba ministra, tanba ha'u labele esplika komportamentu husi ema seluk, ya? Obrigadu barak. Oke. Obrigadu barak, kolega.